Harry, was ist denn los? Ich verspüre ein leichtes Unwohlsein in der Magengegend. So, ne? Das ist doch schon die Vorbereitung für morgen, oder? Ich trinke für heute. Gute Laune. Ich bin immer mal wieder zwischendrin für gute Laune. Ah, bitte. Wenn ich jetzt den Hals rumdrehe, kann man das auch ohne Bassist machen. Morgen? Da darf ich schon Bass spielen? Du darfst schon Bass spielen, ganz klar. Pass auf mal. Aua! Aua! Zelt dabei oder was? Alex, der hat schon eine Zeltstange dabei. Wieso meinst du, steht der? Guck mal, damit du Hase haben. Wegen der Stange? Ja. Warte mal. Ja, nicht Scheiße. Alter, für was gibt's denn Kiste, sag mal? Was ist denn jetzt schon wieder? Eigentlich immer die scheiß Babbedeckelkiste hier, das bist du, ne? So, und jetzt schiebt man gescheit. Dein scheiß Abfall von dehem bringst du nämlich do her. Also, ja, das kostet doch nichts. Weil du keine Müllgebühren zahlst daheim wahrscheinlich. Es langt, wenn wir hier Müllgebühren bezahlen, okay? Christoph, das, einmal mit Profis schaffen. Das hilft nichts mit dem Stelle. Stelle kannst du, die Laune ist im Arsch. Und da gehört sie net hin. Nimm doch mal die scheiß Stange raus da jetzt. Harry, keine Kraftausdrücke, bitte. Hey, das ist Samstagsvideo. Das ist ab 18, ist das leider net. Der liebe Gott hat den Piepser erfunden. Super. Lempen benutzen gerade ein bisschen. Ja, erzähl mal was. Wo fahrt denn ihr hier jetzt? Oder für was baut man da uff? Wir laden das Zeig, damit mer gleich noch auf Rülzheim fahren. Nicht verwechseln mit Rülpsheim, sondern Rülzheim mit Z. Das liegt im Herzen der Südpfalz, nicht weit weg von Herxheim. Herxheim bei Landau. Das Problem ist, dort kennt uns aber keiner, oder? Nein, da kennt uns keiner. Rülpsheim. Rülpsheim, da kennt uns keiner. Au. Ich hab auch mit einladen geholfen. Aber nochmal richtig Energie. Hab ich besser ein. Mach zu, hopp, mach zu, mach zu. Oh. Ja, ja, ihr Wichser. Mach zu, hopp, mach zu. Hast du schon mal mitgefahren? Mach zu, ich hab Platz. Wollt ihr wirklich mitfahren? Nee, oder? Die sehen wir nie wieder. Die sehen wir nie wieder. Versprochen? Ja. Und, ihr lebt hier noch? Ich hab's Grauen gesehen. Hab in meine Hose gemacht. Das hat das T-Shirt von Philipp an. Guck. Also nachher, so um, ich glaub um 8. Wann spielen mir, um 8? 19:45 Uhr. Kann nicht wahr sein. Ist doch egal, sagt, die müssen immer Viertelstunde vorher da sein. Ach so, ja, um halb 6 fangen wir an. Macht jemand die Tür auf? Nee, ne? Nee. Alles muss man selber machen. Ja. Das ist, ne, das kann ich jetzt nur sage, weil die Kamera an ist, weil dann schlägt er mich nicht, wenn die Kamera an ist. Nee, morgen nicht. Au! Oh. Die Probezeit wird verlängert, Herr Eberbacher. 4 Wochen. Sag mal, was willst du dein Hausstand mit, sag mal? Scheiß Hausrat, das geht alles wieder. Ist nicht wahr, oder? So, deine Klamotte und dein ganzer Scheiß. Wo schon mal Umzug. Unterhose? Stinkt noch wie Sau, Herr. Du bist ein scheiß Iltis, bist du. Darf ich mal, zeig mal das Ding, ja? Zeig mal das Ding. Guck mal, was e Greß des ist. Guck mal, was e Greß des ist und was da drauf steht. Verschwende deine Zeit Tour. Ja. 2006. Genau, was e Greß des. Sag mir irgendwas. Ah, das ist doch die Jack vom Silbermond, vom Alex. Mensch, was? Und du sagst jetzt, ich stink? Ach so, das Nemm des mal bitte zurück, okay? Stimmt, und das Handtuch ist auch von dem. Boah, das hat Erfolgsschweiß. Alter. Wie lange hast du's jetzt drin gehabt? 5 Wochen? Seit wann ist der Umzug? Ein paar Samstage her. Du warst ein bisschen warm in dem Boot, ne? Boah, Alter, Alter. Weesch Bescheid. 19:45. Was? Das ist 19:45, müssen wir dort sein. Ja, wisst ihr, jetzt kommt die absolute Quizfrage. Ja. Wo spielen wir? Nee, nee, das Lied, was der Harry und ich gerade gesungen haben, ne? Das ist ein ganz berühmtes Lied. Ich gebe dir noch einen kleinen Tipp. Sternzeit ist die schönste Zeit. Boah, ehrlich? Von was für einem Film war das? Ist das Original Motion Picture Soundtrack? Weiß nicht. So, und jetzt kommt die zweite Frage. Der Harry weeß, die Nummer eins kann er beantworten, aber welches Instrument hat diese Melodie gespielt? Du Sau. Das ist net. Falsch. So ein Instrument gibt's net, das Du Sau heißt. Ja, da guckst du. Und die Auflösung kommt net jetzt. Sondern? Wer das weiß, kann's in die Kommentare schreiben und kriegt ein T-Shirt in M. Das is doch mol e gute Frage der Woche, oder? Die cleverschte Leit hän mindestens XXL, ne? Muss ich ihm recht gewwe. Wer will e M-T-Shirt? Ja, ewe, mir hän halt noch so viel. Ich glaab, mein Sohn braucht mittlerweile schun L. Mir hän halt noch so viel. Die misse irgendwie raus. Des is Sondermüll. Was glaabscht du, was des koscht, die zu entsorge, Mann? Lagerkosten, Harry. Lagerkosten. Ja, der kluge Mann, ne? Ja. Sag mol ganz kurz. Ja? Mir hän ewe schun gesagt, dass mer, nee, nee, ganz kurz, ja, deswege ganz, ganz kurz. Ganz kurz. Ganz kurz. Wart mol! Der Alex muss noch was sage. Was dann? Alex, stimmt des? Du musch 3 Stunde morge spiele. Ich mein, nachhin. Du bisch ja ab 6 schun dort, gell? Warum eigentlich? Weil ich's kann. Weil der Philipp es kann. Ich mach des nur für de Philipp. Ich hab en uffgelosse, weil e Scheißschießer eh kenner glaubt, ne? Weescht, du gibscht em emol de Autoschlissel un dann will er en gleich behalle. Der wollt aa mol so e gutes Auto fahre. Des heißt, du spielscht morge, heit Owend sogar die Vorband vun Fine R.I.P. Ja. Find ich gut. So bin ich zu dir. Find ich gut. Du bisch wenigstens schun warm. Oder? Ja, fertig. Die machen gute Musik, also so, weescht du? Machen, okay. Super. Bei ihm her, bei Liquid übt er un bei uns, dass er bei uns dann Gas gewwe kann, verstehscht? Genau. Un jetzt sin mer schun die Haare ausgefalle, nachdem du mich an de Halle 101 gefragt hascht, warum ich bei Fine R.I.P. bin un warum des alles so bergab ging. Des hab ich net gefragt. Irgend so was hascht du mich gefragt. Des war de Philipp, nee, des war aa net de Philipp, des war de Christoph. Christoph hot dich gefragt. Stimmt. Un des hot dich dezu, dann hab ich mer die Haare ausgerisse. Un des hot dich dezu getriwwe, jetzt die Hoor abzuschneide? Dafür muss ich jetzt nimmer weine. Okay, find ich gut. Sieht awwer jetzt, siehscht jetzt intelligenter aus. Ja, ja, klar. Oh, Fine R.I.P. www.palzrock.de.